Nang ta kandi khou mba khou tiu lamei. Tabui khang sa twmei first catechism question answer khou, who made you? For what God made you? Bam te purpose nai si. Hei tuang purpose tei thay o. Mei bam khat pu Punjabi mei pu, kamei guang tu kapum than hang kg ring restaurant bu na di na. Mei pu sw kare kapum nai para. Weight te 100 hian ni si. Kamei hei kum si rai cho na kamei. Kapum masian ni na. Kapum ti than na hang America tuang doctor rai tu tarik tu na. Tarak kum ga khou. Doctor khou sa tu. Yes, very easy. 1 week lung khou nang tu normal si ticket le tu puni. Sa mei la tu, win si. Oh, tin hai. Ga the, so guru wang tu tho. 1 week, within 7 days, normal weight khou kai tu puni. 100 khou kai. Wang la. Wo tu, ipi ro mo tu wo re ta. Kakham ti khou dalam tu po tu. Mei thang wo tu re kakham ti khou dalam tu po tu. Wo ra. Remove your shoes, tu lo han tu. Kalau wo tu ra. Remove your dress, complete dress, na. Nang phai man lo ha, pari pali tho ko na. Liu la na ho ra ke, ho la kha ka. Tino kha man pui kira na. Kasam pi ho, hi lo ta. Nang ata lai tang e ha nang nau sw puni. Asa. Khong gan kai na lai. Pa, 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 kai na. Tei na gan kai na. Thon maran man he, ni man. Apo kha da ko mo ta. Kham ni nung dan sanai nung ni. Ama, alai mai na na si. Lai tam he. Ko mi ka pum tu weight tu. Normal si yo kai de, doctor dang wo de. Ada le sai dang sa, doctor. Sai dang sa nai tang hai. Kuma, atu ngoi de jao khou jao ra khou. As normal de, sai to. Nang pai ta de, nang hai discharge certificate ti gun hai. Na, hi ya de. Doctor ko sa de de na. Doctor, zan khana ka hap lo. As, nu the normal si kai the. Zan khana ka hap lo. Ei, ba the. Kaga ni ka ti na hap lo. Gora. Gora do. As director gora ko. Hol lo ho ra. Tino ko siro. Ano ko san pe ho hi lam ka bi lam ho. Nta lai tang to an ko na su ko ne ra. Tei lo pa tha ra. Pa pa. Ka ga ne ha lo lu du. Pa pa. Nga ma nga ba ko na khai ni. Doctor sa mei la ti mak na. Bil the, normal nung tang the, nung the de. Ma, ha lo, ka tuang aim khou bai da hi ti. Ni, ka tuang purpose bai na, ka tuang machine khou bai ta nung da. Hei kum ni ni, kum ma sai na ai ni. Ro mo ni, ka dam mo ka tuang so, twmei purpose sa ma ro mo. Ba ba, ni lang mo na ja de. Ta sa kam tuang ti no ba, ni mo ka danger. Hei e. Ai, sa mei pari hai ni. Nang ni ta ni ta lo tu na. Ning tei dei lu na khat karian sa ti te. Ora ma, ting mei kum meditate sw thei. Si mei ta khat sw ta ta me. Ravguangc rui na kham nu lo zan sw ni ni nge. Twmei tina tu ning tau lo. Nang na lat. Gai na la prepare sw tu ro ran ko ro ngang kan na. Ta ko ko re lo la sa chang tu se.